Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Omuso dödögu, tola falukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö ta'angerönusi daroma li Lowalangi, mangandrö ita. He Ama Lowalangima, ma'angeröfili döimö, ma'andrö saohagölö wa'ebua dödöu khöma. Ba omasi ndra'aga mangerönusi daroma liu, ma'andrö khöu So'aya, ena'ö öbe'e khöma wa'aboto ba dödö, ba ena'ö göi tobali sulu ba lalama ba wamaluama fefu ngawalö halöŵöma si ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, ya'aduhu. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerönuada ma'ökhö si no mufa'anö ba buku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura 1 Samueli faza 17, ngawua si 1 irugi zi 23. Si tobali tuho, ya'ia da'ö fa'auri nibohouni. Si oföna ni'angerönusida moroi ba ngawua si 17, imane ba da'ö, ba imane Iza'i khö nononia Dawido, "Halö ö ndra ga'au zi dombua yöu böra nifakoe andre, ba si 10 ngawua roti andre, ba ta'ita'i ohe khö ndra ga'au ba golombaseŵa." Ira talifusö ni'omasi'ö, ato niha faduhu dödöra wa fa'aurira ba gulidanö andre ba no muhonogöigö. Andrö he itaria lö sökhi lala wa'aurira ba lataögö manö. Ba hiza itaria, alua göi khöda zi lö tadönadöna, wa oya ngawalö zalua tobali famohouni wa'aurida. No awuyuwuyu Dawido, ono si bohou ebua, me ifatenge ia amania ba wamaigi ndra ga'ania si so ba nahia wasuwöta wolaŵa daŵa Wilisiti. Ifatenge ia amania ba wolohe gö khö ndra ga'ania ba wanofu hewisa duriara. Ba maoso Dawido i'o'ö niŵa'ö namania, ilau mofanö wamaigi ndra ga'ania. Ba hadia zalua aefa da'ö khö Dawido si lö idönadöna. Ndraono Gizera'eli ba daŵa Filisiti no lafatambai. Ba hiza ata'u ndraono Gizera'eli ba wanuwö ndraŵa Wilisiti. Börö me lafaigi bohalima daŵa Wilisiti andre sotöi Goliato, no sebua niha ba sabölö. Lö hadöi ba gotalua ndraono Gizera'eli si barani wolaŵa Goliato. Ba ba da'ö dania mate Goliato andre, ba danga Dawido. Ba aefa da'ö falukha Dawido khö Razo Waulo. Ba ihalö ia Waulo, ibali'ö ia högö zabölö. Ba ero möi Dawido fasuwö, ba ha sambalö möna Dawido. Ötarai da'ö sa'ae, lö itehe Waulo mangawuli Dawido ba nomo namania. So wamohouni fa'auri khö Dawido. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, ba ngawalö zalua khöda ero ma'ökhö itaria mangiwa dödöda, lö fa'abölöda, ba so khöda fa'ata'u. Ta'ila wa so zedöna mangalani ya'ita sabölö moroi khöda ba ata'u ita wolaŵa. Ba hiza, na faduhu dödöda wa fao khöda Lowalangi, na aboto ba dödöda wa satulö nilauda, ba böi aombö dödöda wa tolosa Lowalangi. Irugi da'a gangerönuada, mangandrö ita. He Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö daroma limö, si möi fangabe'e dödöma ena'ö böi ata'u ndra'aga ba ngawalö hadia ia. Börö me so ndra'ugö si fao awöma. Ba tolo ndra'aga So'aya ena'ö sindruhundruhu göi ma'o'ö hadia si no öŵa'ö ba daroma liu. Ba döi Zo'ayaga Yesu Keriso mangandröga, ya'aduhu. Ya'ami ira talifusö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, böi olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma göi ta'angerönusi daroma li Lowalangi. Ya'ahowu.